Күндтә телехәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд Түглҗәхнә Аҗин Светлана. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Әрәсән офицермүдин өдрлә Советин Союзин Герой генерал-лейтенант Валерий Очировла харһв. Геройин одыг Валерий Очиров Афганистанд авсн даалһвран зөрмг, сән кевәр күцәснд авсмн. Афганистанд әмнәсн хаһцсн цергчнрин санлыг тевчҗәнәвидн. Ирх җил Афганистанас мана церг һарад 35 җил болхмн. Демократическ Республик Афганистана һазрт давсн цергә үүлдврт орлцсн цергч-интернационалистнрт җил болһн 20 000 арслң мөңг өгх шиидврт һаран тәвүв. Мана һазрин улсиг зөрмг йовдлыг бидн тевчх зөвтәвидн. Тиигәд цааранднь ямаран чигн һазрт церглсн болв чигн, цергә үүлдврт орлцсн ветеранмудт цуг халхар дөң күргх зөвтәвидн гиҗ Бату Хасиков зәңглв. «Эк-арһлач» региона марһана девсң эклв. Эн төсвд Хальмгин 20 бәәрн күүкд улс орлцҗана. Марһана йовудт кергән эклҗәх арһлачнр сурһуль дассн деерән очн тренингт орлцхмн. Эднә төлә сурһулин модульиг дамшлтта бизнес-тренермүд болн региона структурин баһ бизнес дөңндг элчнр орлцхмн. Бүрдәһәчнрин зәңглсәр, эрдмчин һол күцлнь үрдүдтә күүкд улст эврә кергән эклх дөң күрглһн болҗана. Сурһулин сүл девсңд орлцачнрин бизнес төсвсин марһан болхмн. Жюрин экспертнр белдсн көдлмшин экономикин ул, социальн чинр болн өвәрциг темдглхмн. Дииләч 100 000 арслң мөңгнә грант авхмн. Эн зурад мөңгн угаһар орлцҗ болхиг темдглх кергтә. Давсн сурһулин җил давсн цуг Әрәсән информационн технологин сурһулин кичәл марһана ашар нүүрләчнрин тоод Хальмг Таңһч йовна. Калуга балһснд эн ик өргн төсвин 5 җилин өөнд нерәдгдсн «Цифровая эволюция» цуг Әрәсән дөрвдгч форумд байрин кемд дииләчнр ачлвран авцхав. Ут тоодан давсн җил мана регионд цифрин тавн кичәлмүд болн цифрин ликбез давулгдсмн. Дәкәд болхла, таңһчин эрдм-сурһулин йисн көдләчнр төсвиг девсңд ачлвр бас авцхав. Ода региона Госавтоинспекцин оперативн зәңгин тускар. Давсн долан хонгин эргцд таңһчин хаалһар 19 аюлта йовдл учрв. Энүнд дөрвн күн әмнәсн хаһцв. 36 күн олн зүсн шав авв. Хаалһин җисә бүртксн кемд 23 автокөлгиг согтуһар залҗ йовсн әмтн бәргдв. Эдн дунд урднь автокөлг залх зөвән геесн нег иргн харһв. Автоматическ видео болн зургин янзар авсн зәңгәр таңһчд Госавтоинспекцин көдләчнр административн халхар зөв эвдсн 2824 шиидвр батлв. «Буревестник» стадионд спортын байрин ик керг-үүлдвр давв. 1000 һар спортсменмүд, физкультурникүд, спортын ветеранмуд, тренермүд пляжн, классическ волейболар, мини-футболар, эстафетар, армрестлингәр, арһмҗ татдг болн стритбол марһанд орлцв. Марһана өмн министерствин болн ведомствин, хотл балһсна администрацин элчнр спортын марафона орлцачнрт йөрәлин үгән нерәдв. Эдн цуг орлцачнрт шин сән үзмҗ болн сәәхн диилвр дурдв. Дәкәд болхла, спортын керг-үүлдврин йовудт байрин кемд хальмг паралимпийцнрт ГТО-н значокс бәрүлҗ өггдв. Энүнә хөөн эклсн марһанд орлцачнр чидл-чадмган үзүлв. Спортын стадион эндр өдр спортсменмүдиг болн хаҗуд бәәх района әмтиг байрлулна. Өдр болһн кесг зун әмтн нааран ирҗ физическ сойлар соньмсна. «Спорт — норма жизни» федеральн зураһар «Демография» келн-улсин төсвсәр эн җил стадион шинрүлгдсмн. Энүнд футболын, баскетболын, волейболын талвңта, воркаут әңгтә болн гүүдг хаалһта физкультурин болн цогц батрулһна комплекс көдлҗәнә. Эн җил «Улан Хөөч» тохма малын завод бүрдәсн цагас авн 55 җил болсн өөн темдглҗәнә. Байрин йовудт энд «Өөрднрин туурмҗин өдр» нерәдлтә сойлын, спортын байр давв. Энүнд орлцхар олн регионмудас элчнр ирв. 50 җилмүдин делгрлтин йовудт эдл-ахуна тууҗин цуг девсңд харһсн ямаран чигн му цагиг дааҗ йовсмн. Энд давсн байрт мана дарани зәңгд үзҗ чадҗанат. Хойр өдрмүдин эргцд орн-нутгин олн зүсн регионмудас ирсн элчнр саадгас хаҗ, яс хамхлҗ, шаһан наадҗ дөрлдв. Марһан тохма малын заводын өөнд болн Өөрднрин туурмҗин өдрт нерәдгдҗ давулгдв. Бүрдәһәчнрин темдглсәр, керг-үүлдврин һол күслнь үндсни спорт хадһлҗ, келн-улсин иньгллт батрулһн. Дәкәд болхла, Привольн поселкур фудкорт, таңһчин болн эврән үүлддг артистнр ирв. Селәнә малын болн урдчнрин һәәхүлмүд давв. «Улан Хөөч» тохма малын завод 1968-гч җилд Юстинский совхозин мал бордг фермин ул деер Яшкулин района ар-дорд үзгт бүрдәгдсмн. 1981-гч җилд хальмг мал өскдг, ясрулдг тохма малын ферм бүрдәгдсмн. Цуг давсн цагин йовудт тохма малын предприятин һол зөөрнь энд көдлҗәх ик өөдән үзмҗд күргдг, сән кевәр көдлдг көдләчнр, эрдмчнр болҗана. Эндр предприятьд 100 һар күн көдлҗәнә. Таңһчин ик гисн мал өскдг эдл-ахуд 26 хурһлдг хөөнә сүрг бәәнә. Эн бәәрн улсин онц килмҗ авлһн болн эднә бахмҗ болҗана. Энд нурһлҗ Грозненск тохма торһн нооста хөд өскнә. Эдл-аху һару угаһар көдлҗәнә. Цуг Әрәсән малчнрин һәәхүлд тохма мал өскдг завод торһн нооста хөд өскҗ, ик үзмҗд күрч, һол мөрәс авч йовсмн. Селәнә предприятьд 700 000 һар бод мал болн 50 000 һар хөд бәәнә. Таңһчин селәнә эдл-ахуна сән гисн предприятьд таңһчин правительств, махна мал өсклһнә федеральн цутхлң, агропромышленн предприятьмүд бәәрн эдл-уушиг эд-бод кедг, аһу өскҗ, энүг хулдхиг икдүлхин төлә бас дөң болҗана. Әрәсән хөд өсклһнә нүүрт йовх Яшкулин района «Улан Хөөч» тохма завод цааранднь тохма мал өсклһнә кергән давулҗ йовна. Тохма хөд өсклһиг делгрлтин төлә дамшлтын талвңгуд бүрдәгдв. Энүнд салу шин төлә, хурһлх хөд болн тохм авх хуцмуд бәәнә. Предприятин эн цага һардвр мал асрҗ, һазадын орнд хулдҗах махна аһу икдүлх күцл тәвҗәнә. Аҗин Светлана, Санҗуран Борис, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ, Яшкулин район. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.